Hi, ekj sie John Peeters. Ekj hab hia vondoag een bät Jedanken un ekj docht von, veleicht kunn ekj un du von dit wausen. Un doatoo hab ekj hia een Varsch ut Lukas 6, 45. Een gooda Mensch woat von daut Goode en sien Hoat Goodet fa dän Dach brinjen, un een schlajchta Mensch brinjt von daut Schlajchte en sien Hoat Schlajchtet fa dän Dach. Wiels von daut, waut sien Hoat voll es, rät daut Mul. Horch, waut hee hia sajcht: Een gooda Mensch woat daut Goode fa dän Dach brinjen, un een schlajchta Mensch woat daut Schlajchte fa dän Dach brinjen. Wiels von waut emma sien Hoat voll es, von daut rät daut Mul. Dis Varsch, dee es mie wichtich. Daut rät hia von twee Sorten Menschen. Daut rät hia von een gooden Mensch, uk von een schlajchten Mensch. Ekj hab hia dree Punkten. Numma eent: Waut brinj ekj un du fa dän Dach? Un Numma twee: Von waut es ons Hoat voll? Un Numma dree: Doo wie Läwen äwa dän Näakjsten räden, ooda doo wie Doot räden äwa dän Näakjsten? Weetst, wan wie met irjentwäm han jerät, waut kaun dee von ons sajen? Hab wie Läwen jerät äwa dän, ooda doo wie Doot räden äwa dän? Ekj weet nich, aus die mol haft soo jegonen, du hast met wäm jerät un daut es bloos meist bloos negativ un schlajchte Wieed, waut ut dän sien Mul rutkjemt. Ekj well mol een kjlien bät räden von waut ekj beläwen deed, een kjlien bät äwa een Moonat trigj. Ekj räd met dis een Maun un bloos meist bie jieda Wuat, waut hee räden deed, doa kjeem noch een schlajchtet Wuat hinjaraun. Dis Maun, hee haud eene schlajchte Enstalunk, daut wia krakjt to hieren un to seenen, von waut sien Hoat voll wia. Soo, de Froag es, von waut es ons Hoat voll? Von waut deit ons Mul räden? Veleicht sajchst du, du fliekjst nich leicht, oba doano, wan du bloos eene schlajchte Enstalunk hast un du best negativ, dan sent wie en Trubbel. Weetst, wie kjennen dän Näakjsten met een Wuat gaunz rauf kjrieen. En aundre Wieed, woo wie sajen, wie wudden dän han met Wieed dootjekjielt. Wie jlikjen aula, wan see ons goot behaundlen doonen, nich soo? Ekj schauf mol em Store un dan säd de Wieet maunchmol to mie, ekj sull de Kunden goot behaundlen, ekj sull schaftich sennen to de Menschen. Un daut es, waut wie aula velangen doonen. Oba maunchmol es et schwoa, daut wieda to jäwen. Wie kjennen met een Wuat dän Mensch gaunz mootich moaken, soogoa met een Smile dän Mensch jäwen. Daut moakt de gaunze Welt een Unjascheet. Et moakt mie un die Moot, wan wie oppaussen, waut äwa ons de Tung kjemt. Ekj jleew, daut es Tiet, daut wie Buße doonen un wie froagen Gott om Vejäwunk. Wan wie bloos ver Jesus komen, wan wie daut bekjanen, daut wie maunchmol nich han Goodet fa dän Dach jebrocht, ons Mul haft maunchmol nich goot jerät. Jesus, halp ons, daut wie kjennen Läwen äwa dän Näakjsten räden, nich Doot räden äwa dän Näakjsten. Dit bäd ekj en dienen Nomen, Jesus. Amen. Dankscheen fa disen Video to kjikjen. Wan die daut haft Moot jejäft, schekj dän no diene Frind. Ekj wensch die een scheenen Dach wieda. Gott säajen die.